झिनकन कै महतारी, औ झिनकन कै महतारी। दादा, कतना सोचा तोरे खत्तिर। तू कहाँ चला गयो रहा? का करत हो तू? झिनकन जानी, झिनकन मिले। झिनकन मिले हमका, झिनकन मिले हमका। घरे चलो, कहिन आई थे बप्पा। ऐसे गए है यो कानू भाई के घर के तरफ। अतरा परेशान भए झिनकन, अब का बताई? और बताओ तू। बैठो। कहाँ रहे, बताओ तू? तुका सबका छोड़ के कहूँ हम चले नाई गए। नीक नाई किहो। झिनकन के बाप तू है, बिना बताए हमेर के तुका गायब हो जाए चाहिए? गए रहा, कुछ काम रहा हमार। जाए के रहा तुका तो बताई जातो कि हम फलाने जगह जाई थे। वहाँ काम के तलाश में गए रहा। दादा, दिन रात रोत रोत महतारी पूत दूजने, जवन हाल भा है हमार औ झिनकन के, वोका हम औ झिनकन जानी थे। लड़का दौड़ दौड़ मनई बनई से पूछे, हमारे बप्पा के देखे हो, हमारे बप्पा पता नहीं कहाँ चले गए। हे दादा, तुसे बताए गया रहा, हे चाचा, तुसे बताए गया रहा, हे बड़की अम्मा, तुसे कुछ बताइन? हमसे बार बार अटक अटक हमसे पूछे, कहे कि अम्मा, तू जानत हो, बप्पा तुसे बताए गए होंगे। ऐसा है झिनकन कै महतारी, अब हम नौकरी करबे। जौन कमाने हौ तौन हम जानी थे, और हमारे दोनों लड़के जानते हैं। हाँ, अब चार पैसा कमाबे हमहूँ। ई तू न कह पायो अब हमका कि हम बैठे खाई थे। तू नीक नीक आयो, मानो हम राज पाए, और हमका अब का चाहिए? कुछ न चाहिए हमका। अब चार पैसा कमाबे और लड़का बड़ा होइगा है, ऊ खेती करी। तू का जानो, चाहे जस होए परिवार आपन, लेकिन आँखी के सामने हो। कौनो मेहरारू नहीं चाहते कि ओके परिवार के अनहित होए। सबे चाहते हमारे परिवार सुखी रहे, ठीक रहे, और ओके तर तबियत ठीक रहे। बस, एका सबे चाहते, कौनो हम ही नहीं। हमरे खातिर तू रोत रही हो, रोत रही हो हमरे खातिर तू? तू का जानो कि कतरा मुहाई थे तुका हम, का जानो? के है तोरे सिवाय हमार? के है बताओ? ना, तब तो हमरे खातिर इतना परेशान भइउ तू। तू अपना तो व्यवस्था में गयो रहा। हुआँ खाए पायो, पिए पायो, पौड़े बैठे खातिर बिछौना पायो। अरे, दो तीन दिन में तो लड़का झुराय गा, और हमार तो कोनो बाते नहीं। राम के तू आज मन जीत रही हो तू। हमरे अस बुरा आदमी, अराबी शराबी खातिर तू रोयो। तोरे जगह मेहरारू कोनो दोसर होत, तो ऊ सोचत कि मर मरा जाए, हम छुट्टी पाई। लेकिन झिनकन कै महतारी, तू हमका मुहात हौ, हमका लाग। नीक नीक रहो, और लड़के नीक नीक रहे, तोका सबका ऐसे देखी, जस चलत है ऐसे चला करे। हमका कुछ नहीं चाहिए, सभी ठीक ठीक रहो बस। हमहू तोका बहुत मुहाई थे। अरे, तू कतरा मुहात हो, हम जानी थे, बहुत मुहात हो। दू दिन तोहार बहुत सुध किया रहा। तुका मुहात होते तो हमसे बताई जातो। काहे, तुका हम नहीं मुहाई थे तो तुका का अउर सब मुहाए? का अउर सब मुहाए, जौन मुँह बनाओ तू? अरे, रहे दियो तू, रहे दियो, सब जानी थे हम। अतरा साल बियाहे होइगा, हम जनते नहीं हैं? तुका खूब जानी थे, खूब बढ़िया जानी थे। एक बात बताई, अब हम चार पैसा कमाबे, जौन तू कहियो तुका खरीद देब, लड़का जौन कही ओका खरीद देब। अब पैसा कमाए के, अब चेर राम देखइहे कि देखो, पैसा ये हमें कमावा जात है। रहे दियो तू, ये हमें रुपया पैसा कमाए क होइ तो कुछ न चाहिए हमका। हाँ, अभी तक खूब कमाने हौ। हम काम से गए रहा। हाँ, व्यवस्था करे गए रहा और व्यवस्था बन गए है। बहुत जल्दी तोहार सबके व्यवस्था करब हम और सब कुछ बदल जाए, सब कुछ ठीक हो जाए। न तू कोनो लायक रही हो, न लड़कन का कोनो लायक बनाए पाए हो तू। अब कहूँ छोड़ के न जाब तू का सबका। हाँ, आपन धंधा ही करबे हम। हमारे इतने पुरान व्यवहारी रहे, वो कहे नहीं, बैठ के अपने द्वारे पे यहाँ एक ठो दुकान कै लेव, पैसा हम देब। वो पैसा लगा के कहे नहीं, हमको बहुत मुहात है। रुपया पैसा इकट्ठा करके तोहरे खातिर धरे रहेन, तू सब पी खाई के सब नाश कर डारियो। कौनो दुकान सुकान नहीं कर पायो, कौनो धंधा रोजगार नहीं कर पायो। अब वो मिले है तोहरे हैं दोस्त, तू का मिले है, अब देखो, उनके रुपया खाओबा कह देहो, तू का करिहो? आए, चीनी, चाय पत्ती जौन मगे, तोका डील करब। चाय तू अभी तक खाली पिए हो, नमकीन के साथ चाय पियाए तू कहाँ? नाई, दुकान करता तो खूब नमकीन खाऊ तो हो, दुकान कै लेहो तो तुमका नमकीन से, तू बिल्कुल समझ लियो, अघवाई देबो, अतरा नमकीन खवाई देबो। निस्ता चाय न पीबो तू। चाय ठीक से नसीबे नहीं होती, तू चाय के साथे नमकीन का देबो? लेकिन ठीक है, तू धंधा रोजगार कइ लियो, महारानी तोरे मन मा बसे। हाँ, कम से कम सोचे हो, होइ जाए तब तो ठीक है। घबराओ ना तू चैतराम, अब काम कै के देखइहे, रुपया कमा के देखइहे। लौटि आए हो, हमरे लिए यह बहुत है, तू कुछ करो चाहे न करो। अब अभी काम कियो न झिनकन बाप, दुबारा बिना बताए कहूँ जाएहो ना, नहीं जिउ खोइ देब, यह जान लियो, जिउ खोइ देब हम। फिर देखो अपन दोनों लड़कन का। कुछ खाना पानी बनाओ ठीक ठाक से, है, खाई पी। हाँ, जाइथै, थक बहुत गए रह, जाइथै, आराम करीथै हम। खटिया पर लेटीथै जाए के, और तू बना लेहो तो गोहरायो, हाँ? दाल, भात, रोटी, सब्जी सब बनाई। आज तुहूँ खाई लियो ठीक से, लड़का ठीक से खाई लिए, और हमहूँ तनी दुई कौर मुँह मा डाल लेई। हाँ, बनावे चली। बनाओ, जाए रे, खटिया पर आराम करबै, कहूँ जाबे ना हम। लड़िका बहुत परेशान रहा, का और परेशान ना करो, हमार जीव न जाए। कहूँ आउब न जाब, खटिया पर पौढ़ के आराम करे से, तू बना लियो तो गोहरायो। हाँ, कहूँ जाइते। हाँ, हाँ, जाओ, चुप्पे लेटो, कहूँ जाओ ना, एक बात सुन लियो, जोन कहा तो मानियो। ऐसे पहुड़ी था। पहुड़ा रहा वो ऐसे। ऐसे। लाओ, एका बटुर ले, बटोरि के और ये सब धई दी। पहुड़ा है वाह। ओ माँ, बप्पा कहाँ पहुड़ गए? हम तो जानते हैं दादा कहूँ गए। लेटा है? ठीक है, लेटा रहे दो भैया, बोलो कालो ना। पता नहीं बप्पा खाए हैं तो नहीं खाए हैं, तुका खाना बनावे चाहिए। वह देखो, अदहन धई दिए ना, हाँ। दाल और भात के अदहन धई दिए ना भैया। अच्छा। दाल बनाईथै, भात बनाईथै, रोटी, तरकारी सब बनाईथै। गए ना दादा के यहाँ, और बड़की अम्मा से बताया है, दादा नहीं मिले रहा, बड़की अम्मा मिली रहा, उनसे बताया है, उनका दादा आएंगे तो बता दो कि हमारे बप्पा आई है। जे आपन है, तेन खुश भा है तोरे बाप के आए। ए, बहुत जने खुश भे कि इनके बप्पा आई गए, हाँ। बहुत जने तो खुश भे, बतावा कि हमार बप्पा आई गए। और बहुत जने कहे, "अरे, आई गए तो आई गए।" बताओ ना, कौन मेर मुँह बनाइ के कहे ना। ओ भैया, ना समझियो, ना जनियो, तो कोई बताई ना। जब अपने मूड़े कपारे परत है तो सभे जानत है, एका जानी नहीं। मनई के जलन धरिया, हाँ, इरखा धरिया, हाँ। और का? इरखा तो रखत है सभे। बहुत जने सोचत रहे इनके बप्पा ना लौटते तो ज्यादा ठीक रहा, इनके साथ कुछ गलत होइ जात तो। लेकिन हे अम्मा, एका जान लेव तू शंकर जी का पूजा करती हो, हाँ? भोले बाबा का, हाँ, ऐसे जल चढ़ावत ही, अस गलत नाहीं कइ सकत रहे, और का? एक काम करो झिनकन, अपने बाप के जाओ तई भर गोड़ हाथ सार दियो, हाँ, डबोर दियो बच्चा, हाँ, बाप हुए, थका मांदा हुई है। या देखो, मानो कहूँ गए रहा, कोनो परदेस गए रहा, को अतरा कमाई लेके आया है, ये बताओ जी, जाओ गोड़ हाथ डबोर दियो, हाँ? बाप में कह दिया हो, खियाई नहीं जाए। हमार गोड़ हाथ पिरात, अतरा हेरेन इनका हम, चला, चला, हमार 2-3 दिन अतरा हालत खराब होइ गई, तो हमार के गोड़ डबोर दे? मुँह न बनावा करो, कोनो बात कहा करी तो मान लीन करो, जाओ। हाँ, जाओ, गोड़ डबोर दियो, तनी बप्पा है तो है। हाँ, जाओ। ठीक है, जाईथा, जाईथा, हम गोड़ डबोरे देईथा, लेकिन एक काम करो अम्मा, नीक से खाना बनाओ, हाँ, खटाई डाल के बढ़िया दाल बनाओ, हाँ, ओकरे बाद में भात बनाओ और रोटी तरकारी बनाओ, हाँ, और बप्पा खाए, हाँ, तब हमहू खाई, हाँ। 2-3 दिन होइगा कम से कम ठीक से नहीं खावा गा, हाँ। हाँ, जाओ, तू गोड़ डबोर दो, जा, हम बनाईथै भैया। जाईथै, तो बोटे दी, तो जाईथै।